Daima ang khlaiyaba Dimasa video masi, video ni bumu jakha Ang Dimajik Dimarajini. Bo video khe jing khlaiba Sampari Disa nolai ha. Hadi hadu kho, hadi phri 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 hadu. Thikhabo thanglai kha jing, date fix laiban khlaihi. Odehe jing ora sohikha, sohibani hana 10 baji laiba ha, hadi thaodara sain borao kha. Ojada go ora ha jing shooting khlai kha. Ang Dimajik Dimarajini, Riguri Jangphayani Daisari. Bo album ha acting khlaiba Prabita Ardao, Solmaidi Kemprai, Dijoni Jidung, odehe Sosmita Johori. Bo gan ni singer jakha Santa Uzir. Ode music khlaikha Bhupen Uzir. Lyrics, tune khlaikha Mr. Ojanta Sorongpong. Bo album masi minthok sikle funny moment masi dong na thede, scene masi bo nolai ning khlaiba. Ekdom nolai subung ili jase gitim tharkha, sir gedeng nolai subung. Cinema naibalai, acting khlai ara ora birijang khlai manang do. Bisibo first time se Solmaidin la ska film khlai khaban bo uli problem ya, but Prabita, Dijoni ode Sosmita bisla kisa nervous sahado. Nolai sung jala ekdom nana lahi khe lahi brain haming hari dong, bo baha busi ora acting khlaiba. Bo masi busini khlaiba first experience, camera face plus public ni ska acting khlaiba. Jing ora shooting khlaiba orani youth, uff, ili help khlai khana jing khe. Mane jini hospitality, odehe plus jing shooting khlaiba, so sibo busi jing jang dongpha dada, ani jin technician uli langphaya. Ojada go orani nagarao ni jini light jikuriba, jini trolley, peren khe langba, labba, berna gaba phaba, ai. Ekdom ang full satisfy, odehe busini support khe nuhi jing ba aro excitement bai thoga uli khlaidu. Bu ang busi khe duha ani bu review ni through jang thanks lam baudu, Sampari Disa ni youth sarao buthu khe. Odehe scene masi dongba jing anthan danang du no kejam yaba no, Dimasarao no style ula jadi jikhangkhra dongma, daophong khoran dongma, uli khlai. Yahona be jabu no khe, dongbala dongba, cha orabo modern jatharkha, tin no jatharkha. Ode jada bede janang kho. Thikhabo, masi no dongba baisoya khlai go, oransang jini first shoot start khlaiba. Ang Dimajik Dimarajini, Riguri Jangphayani Daisari. Odehe jing Sampari Disa garhi Jatinga habo shooting khlaibai kha kho. Ang Dimajik Dimarajini, Riguri Jangphayani Daisari. Bedehe shooting khlaiba jing bo gan khe, Prabita ang khe thikha, dada, ang video jing video masi khlai lai mamu. Gan de dong, Ang Dimajik Dimarajini, bula sere ni gan. Sidu dada, ang cha hai bula amga gan se, ang permission lane hanang, la hanang, dada permission khlai la ha. Laba ribo rikha, permission mojang si khlai hi, Ojanta Sorongpong bo. Ojada go bu video khe khlai laiba. Ode bubo khub satisfy maikha, uli thi yahona feedback rikha jithane. Ang Dimajik Dimaraji ni riguri jang phayani daisari. Video naiba 5 minute naidu ba, 3 minutes naidu ba, 4 minutes naidu, ora naidu, hamba hamya khe decide lai thabo. Bo shooting khlaima thangba very struggle face khlaidu. Bo khe la slam yarao se mithiba. Ibo shooting khlaiba ha, jini first ibo gadain actress phayarao buthu bisibo bani struggle buji kha bede. Bo masi busini khlaihi hamba experience jakha. Ang Dimajik Dimaraji ni riguri jang phayani daisari. Odehe nisi ibo episode khe naida bede jadao kha, bo khe nisi ane comment khlaihi khnari. Odehe ibo video naima thade basao ha i button ha link phaidu, gan ni full video nunang. Ang nalibo thidu, ode dinibo thidu, ibo episode khe naiphlaiba ni yakhon ha nisi like, share, subscribe, odehe bell button khe press khlaima dablao. Juthai raijorao.